Waama digguuna beetete hoogeet Kafi Televizhiine aadi dabbechinoot, Kafi Televizhiine aadochi gooroch qannitaani no yecha giddetoon hani no yaabe Mihret Maam yegoo giddemmi taane, ciirooch beddaana gallaami gooro. Hanena o wanno bishimuna. Biisti Baar getteet Beenchi shiishe yemeene shadde baaro yiiphon kooye beshooch heenecho tunoon Ifedri Federeeshini Mikkire kechi yaa'ani nooneno oogeti doono Agenyo Teshaager gettitone. Beenchi shiishe yemeene shaddo gallete baaro tunet Biisti Baar qeeci noona Miizaan Aman katemoocha baarete. Woraafe taate dane mooshoche danetano Qoccito Gaawi. Baaroch iibbittinoona daneti Ifedri Federeeshiine Mikkire kechi inde yaa'ani nooneno, oogeti doono Agenyo Teshaager Biisti Baare yiipho iibaaroona shoodde ikkittinooch xephoone iiton. Biisti Baaro halloona goye shuunoona bi danebeet tuno ebi gallaame yiiphoon kuphiyoona biltsiginnoon xiishooch yeshe shuuno qaawummi tunoon gettiton. Baaro Tophiye maccena'on ikkochoona macceechi ikkittinoon kuphiyoona shunoona maaro giibeeti ooge macce konaatittine baare tunoon doono Agenyo biriiton. Woraafe inde qeejjech Dokter Injiner Nagaash Waagesh boo qoodoona baare yiiphoon uumiyoona woraafe ikkittinoon kuphiyoona gaacho qaawummo tunoon shalligichiton. Tophiye ubbichi konaatittine mallete tuneti shiichee shaweene iit inde qeejjechino ebi pixxaashe konaatittine daggooche Beenche shiishe qoco ikko tunoon malletona. Biisti Baaro Beenche shiisheena'ochi qocoona kiino eboomono qoce gawaateno xoobooch bekkebeet baaro tunoon biriit inde qeejjechino. Baaroon maccena'ochi ubbe aabe shaddooch gaacho qaawummo tunoon gettiton. Ebi baaro shiijjerooch kuphiita bi beshemmoch barbare yiitena'o phiraaboshoon kuphii uumiyoona archiyoona qaawummo tunoon shalligichiton. Biisti Baaro qoceechoye besheta macceena'o waana wodde biisho ichebeet shiishe baaro tunoon biriitino Beench Shake guude qeejjechi doono Habtaamu Kaaften baaro macceena'o gogoona ikkittinoon boono kuphibeet baaroone iitone. Hini baaro yooyo besheta gochchet maayo aafeta eeyo kuchcheta mahallet nuggushoon gogoona qolloona batti batti moocho shaachiye shafiro gawaate betona. Showe toommooch gonde mooyo bekkeyaachemmoch diiroona ikkittino kuphemmoch diggittino woyemmoch giibeet shafiroone getona biriiton. Beenche shiishe yemine shaddoona gallete baaro tunet Biisti Baaro barbare qoce gawaateena'ona qeeci hinnoona baareet. Faayidaa getteet dijitaale beelleto showaashena'on meeti kaattoona gaaci beemoon Kafi guude industirina inoveeshine yaabo arichite. Ubbe macco dijitaale beelletecho tunoona gaachecho tuno qaawummo tunoon yaabe wulleno doono Teferi Taaddes gettitone. Guude taate dane mooshoche danetanoon Taammiraat Hayile dabbimmo mo giddeemmone. Waammi gooro dijitaale aageto dambittinoon yechemmona gaace immi shafiro tekinoloojin xephiyona gawaateemmo tunoon gettitone. Ebin digenoona guudoochi beet ubbe maccena'o beelletoon kichona gaacho qaawummo tunoono digenitone. Magge xugge shawoon yechit gochi qeyachina'o, kateme beeyechina'o, baankooch, poste kexooch, Itiyo Telekoome aadooch, iiwe gorooch, giixe goroona bare shuune gattena'ona shuunooch giit kuxina'o ubba Faayide beelleton yesho qaawummo tunoono shalligichitone. Dabbimmooch Faayide beelleto gochi qeyachina'och faayinaanse giddiyoon shago tuniyooch giibeet qiicce daggooch buushaaro tune gaaccimmo tunetooch ubbe gochi qeyachina'o dijitaale beelletoon kicho qaawummo tunoono doono Teferi gettitone. Bare qachaa wotta diggittinoon quye qanna macceechona goreechi dawushiyoon bariye qanna ooge heenecho tunoono biriitone. Gallaame qeejje iritena'on echiyocho tuneba tekinolooji goreena'on kosaayina'ona tookki yeshiyona gaace imooch ooge heenecho tunoono gettitone. Dijitaale ikonoomin diciyona taatechona qelli goreena'ochi gaace immi hiinno gooroon xephiitona shitteet kaattona bi dabbiyemmooch gallaame kaattoon qechimmo tunoono tiijjitone. Ciiroocha ubbe guude beeyechina'ona showaashena'o boono katinoochi beet Faayide beellete gaace immi aadooch hamona beelletoon boono yechemmocho ceegoon beshitone. Shabaattinne guude showe tiqqe kaaco dimokiraasin quyet hiinnona bi gawaatiyemmo shiiche qanno giibeemo gettete. Macce kere mikkire kechi showe tiqqe sheere kichechina'ochi goge fooremo Bishofti katemocha giite. Tophiya Haane gaacoche danetano dabbimmo mo giddeemmone. Goge boye xoobo taatena'ochi dane shafiroon tachooch kechi woraabbe haddo 1231/2013 xaphoona gawaate beete. Federaale taate poolisichi sheereena'ona istiraateeji gawaatoom goge ihaatiyoom goge mashaamoom iibaare iberciino genje goore diggittinoona gallaame qeejjom demokraasiyayona showaashittine wure quyo eboommono ikke politikechi maccoon hallooch yameeto tuno gettete. Macce kere mikkire kech inde yaa'ani noonino doono Taaggese Caafo gorooch showe tiqqe sheere kichechinooch goge ihaate xoobo genje goore diggittinoon xiishoona ikke politiko ikonomina iibaare mashaamon hallooch tuno gettete. Ebino haduri boye xoobona goorechona showe moosheno tiita federaaloona woraafe sheere kichechinoochi goge ihaato giibeete. Shabaattinne showe tiqqe kaaci qanne'ona mikkire kechi heenom peblike bajetona faayinaansoo eboommono biraaboshoona oodiite senedi toommooch boyo giito tuno gettete. Taato shabaattinne showe tiqqe kaacon tatet hiinnona bi gawaati hemmooch qaayemmoyinoon ceechoon ciinnimmono boyo giite. Macce keree mikkire kexona woraafe mikkire kexo haduri kaaco ebiyaaficho beshet hiinnona bi gawaati hemmooch koonjo geda gawaate beemmo gettete. Macce keree mikkire kexo meeti rifoormeno bi gedon shalligichona dega dabbo maccena'on kerona shuunoon tatona keyo hakkim hiinnena'on halloo tuno gettete. Mikkire kexo sheere daggeonneechom kechi be sheerena'on aagete tiqqe sheerona ebiyaaf be sheerena'on tookki mashaamemmo tuniyom bi gawaatem hiinnena'on tachooch koonjo geddito tuno gettete. Showe tiqqe sheere kichech goge shalligeena'on tiijjona bilxiginnoon uumiyooch hakkim hiinnena'on hallooch qaayemmo tunoone getona Tophiya Haane gaaco kichitaano bekkihe. Doye xurittinoon xiishooch giibeet qiiccoocha dojjechi heeno oogeto tunoon Kafi guude doye yaabo arichite. Yaabo waanje shuuno doye xurittinoon xiishoona kuxiyaano uumiyoocha immishin boona qoodesh kuxinoon tookki boye xoobon geddite. Antene Fiqaadi. Yaabo koce shuuno doye xurittinoon xiishoona kuxiyaani uumiyoocha immi yaabi qaarona dojjechina'ona doye yaabechina'o qeejje qoppechina'ona dojjechi diiddaare kereena'ona tookki boye xoobon geddite. 2018 doye shuuno gogoona shuuneebe waato tunoon tiijjit Kafi guude doye yaabe wulleeno doono Mulgeeta Mashaashi doye kuxina'o danetoocha doye shuune toommooch bekkebeet iritena'on ihaatiyoona biishooch qanniti xoobo tunoon gettitone. Doono Mulugeet daakkona dojjechi buroona gaaca gaace toommoch bekkebeet iriteena'on ciiroch beddaha biishoch ihaatiyo qaawummo tunoono tiijjitonem. Doyechi doye hinnoona doye xurittine xiishiyoch dojjechi heeno oogeto tunoon gettit gulleeno dojjechi toommoch shuuno inde koonje kaatto tuni beddiye itonem. Dojjechina'ona yeshe'i tiibeet iriteena'on daqqe daqqoona biiche qayo dojjechon iritoch gedoye beshe'i doye xurittine toommoch tollo tunebe bi womono shalligichitonem. Doye xurittine toommoch shoye daqqoona irito geta tiibeet mooshena'oche ikko koce'i shuune qayo tunon getona koonjo immi shuuno qaawummo tunoono tiijjitonem. Kaf Gude Bilxiginne Parti gatte koore kechi koce gatte gulleeno doono Gaawo Abba Mac boo qoodona doye xurittinon xiishiyoch koce shuuno qaawihe itonem. Doye xiishon shephoona doyechi daachon shaddoch dojjechi echona barbare mooshena'on tacho qaawummo tunoono shalligichitonem. Partina taate yaabitinoona doye gattoona kottet shuuraarina'on shuunoch heechiyo qaawummo tunoono tiijjitonem. Shiijjeroon gaawe hinnoona qacoona doye xurittinon xiishiyo partichi shalligo tunoono daakkonem. Ihaate senedon doye yaaboch dojjechinoona doye yaabe qeejje guuphi yaabechino tunet doono Geetawun Boggaalina giddeta ihaatiyo giito tunemona xoobe qoodechina'o shalligoon tiijjiteetem. Xoobon ciinnimona oogetomon gaawotone, emirikki beet xoobone. Yaw xoobo yeshe shuuno immona ya qanniti xoobone eb xoobo nooch baatuniyan beeta yeshe shuuno ubbe kuxona yaw qaabeeti moosho tuno ariichehe yeshe shuuno ikke doye shuunoch baachi tuniyan beeta bare shuunena'och tune gaata ooge heenecho bi tuno ariichehe. And inditinoona ini no hanach qanniti xooboona dojjechina'ona doye yaabechina'ochi qeejje shuune yungiroona dubbiye dojjechi diiddaaroona tookka shuunem shuunena'o toommoch qanniti xoobon ciinnimmona oogichi emirikkimmone. Noono tune gaata dabbimmoch shuuno giijjimmi moosho bi tunoone ta diggeneto. Doye xurittinon xiishoch koonjo ima shuuneemmona daga dabbo kuphita dabbeemmo tunoono xoobocha tiitam. Boyye xooboch Kaf Gude dojjechi diiddaare kicech doono Temesgen Wondimin daakka doye yaabechina'ona qoodech quxina'o danetetam. Achi gaanno Afrike showe ashena'och ubbe beemi hinnona yeshet inde moosho tunon Afrike ikkittine gulleeno Muhammad Ali Yusuf gettitonem. 39nne Afrike ikkittine yaabechinochi injona 48nne shuune shaaddechinochi mikire kechi injo Bojjigixan 4che 8, 2018 maare natoch bedda Addis Ababa geemmo tuno gettete. Tophiya hane gaachute danetano Tsiyon Taaddele. Afrike Ibaare yaabechina'ochi ihaatiyo maace shalligeena'ochi riporto qannayoch giibeet 51nne Ibaare nayina'ochi showe neexe komite kereena'ochi injo kottetem. Afrike Ibaare komishine kicechino Mahamud Ali Yusufi eb gooroch biritoomon haduri Afrike Ibaare yaabechina'ochi injo bi koonjiito aachi toommoche. Achi gaanno Afrikaawiyaanena'och ubbe gattoonona danimona qaawim showeemo shoone it komishinereno Afriki ayyeri shadde injo COP 30n dabbiyoch tatatkaacone itonem. 39nne Afrike Ibaare yaabechina'ochi injo diggittine guudoch wodde shaddo bekkiyaani hinnona kawaatiyemo tunon birichi Sudaane, Liibiyech, Saahile qaxanona abi keye Dimokiraasi Koongoch beet irito and beddaha biichiyaanone itonem. Afrike Ibaare Komishino diggittine mikire kechi iriteena'o Afrikaawiyaanena'o biisho daneemmoch hakkiyoch diggittine riformoon kokoona shuunee beete itonem. Afrike Ibaare naayi showena'och duppebeet taarifeena'o kiceebeet gaanneena'on kettiyo aagete sheeroon kindiyoch kepho geddii beemono tiijjitonem. Afrike Ibaariyo Angoole neexe komite kereena'ona 51nne Ibaare naayi showena'ochi neexe komite ihaatiyo pirezidaant Profeser Miguel Bembi Afrikoch kuxiyaani achi gaanno qaawummo tunon biritonem. Afrike qaxane ibaariyona ikonomi iiqon halloch industri indo tunon malletona Afrike showoch giixe qaxanon ubbe naayi showena'ochi gawaato qaawihe itonem. Afrikechi giixe qaxanena'on ibaarit ajende 2063 kuxone it Profeser Migueli showeto kindibeet yamena'on toociyoch ibaariyon kuphiyo qaawummo tunon ariichitonem. Bocce umiyo yeeyona yeeyittinon dice qanna ooge heenecho tuno gettete. Qabab gimi Itophiya maccenoch worafe goye beero halle gaanona umiyona shoye qeejje gaace toommoch Shiishonde dubbiyoch ihaatiyona gaddiqayo giite. Fitsum Teshom qannayi taanon Taamiraat Hayile dabbimommo giddeemone. Shiishonde dubbiye hille qeejjechinona giixona gabiye umiye koore kechi wulleeno doono Gezzaheny Gerrem dubbiyoch halle gaanne qeejjona gaacho ebomono ayyere hinne shadde quyye gattona daache shuunena'o gawaatiyon gettitone. Woraafe taatona Kaalim programo gattoch barit koonjo ima shiritte menne bocce umiye xaayena'on umiyo hakkeyono malletetone. Woraafe goye beeroch halle gaanne daarektoreete daarekterenona wulle kereno doono Aamino Muhammed xooboch danona bo beshit wochona shawe daqqona bocce umiyo yeeyona yeeyittinon diice qanna heeno oogeto tunetoch woraafe daqqona 200 menne bocce xaayena'on uumiyona woraafoch goye gatton diciyo shuune beete itone. Ebino woraafoch beet aabbe dubbiyena'och koonjo ima shuune beeto tunoono biritone. Tate tayyere hinno beeyemmona yeeyona yeeyittino daakkemmoch koonjo ima shuune beeto tunoono malletetone. Gochiqe achina'o gaachecho tunemmoch hakkiyo Kaalim prograamechi inde gabo tunoono tiijjitone. Woraafe goye beere Kaalim programona paanaale ihaatiyona daari xuggooch afaallech menne bocce umiye xaawoch gaddiqayo giite. Kaalim programe ibaariyech doono Terrefe Maami programechi shuune shuraare riporton bo giddit gooroch and beddaha beet daqqona 27 miiliyono yedan biye birewe eretton gochiqe achina'och immona gaachecho tuniyo hakkeyon biritone. Xooboon qoodet quxina'o boono danet shaahaniyon boono kitaamitoch gaamichoch koonjo immi shuunemmina'o boono tunoono gettitete. Oogeet Kafi Televizhiine adde dabbechinoot gooroch no qanneet taanino ittush dabbitino shaaheete haanino yaababe Miheret Maam yego geddetechitino adde qanneeno tookki galaame gooro.